Mari mari papay, pu papay, pu ñaña mülelu. Santiago waria. Santiago waria, Temuco waria mülimün. Pata ko ta faltalefuy. Ngillatuy che, newe feyentuwelay tati pu che, kona müna wingkawlu engün am. Feymu ta newe feyentuwelay ta Dios. Mekefuy ta ngillatun ta tüfey. Faltay ta ko, faltay ta ko, ko ta mongewe. Fillem tukukan kom ta kümefuy ta ko mew. Feymu ta küme amufuy ta kosecha kom. Ta ngewelay kim mapudungulu ka, newe ngelay. Kim mapudungulu, ngewelay newe. Feymu peno ta che. Feymu. Wekeche, wekeche. Feymu famngewelay che ti, allküñmangelay ñi ngillatun. Allkütuwelay ta Dios. Allkütuwelay newe ta Dios. Chaw Ngünechen feyka. Feymu ta newe küme amuwelay ta tiempo ta tüfey. Feymu arküy pozo. Feymu ta arküy pozo. Newe nagwelay mawün. Kosecha mew newe nagwelay. Lawen kay mülewi? Lawen ta ka newe ngewelay. Ko tañi duam, arküyechi ko. Feymu llemay, ta ngewelay lawen. Fey ürke tati. Fey chem piafuymi ti pu che, mapudunguleaymün piafuymi ti? Mapudunguleaymün piafiñ engün ka. Ka llellipulepelay engün. Ka llellipuleay engün. Lukutuleay engün. Feymu ta mületule ko müleyay ta tüfey. Wiñokintunieaiñ ta Chaw Ngünechen. Feley tati, ya, fentren mañum may, lemoria piafiñ pu che ka, Santiago müleyelu. Lemoria pu che, Santiago müleyelu, pu waria müleyelu, pu lemoria. Feley, fentepun mañum may. Mañumaymün, mañumün ta tüfey. Feley. Tamün müleyepan. Ya, pewkayal may. Pewkayal. Mari mari pu lamngen, iñche Soledad Quidel pingen, mülepan faw, Temuco waria püle mülepan, tüfa püle miyawpan, fey ko tañi duam llemay ta dunguan pipen. Ngelay ta newe ko pili tati pu che, mülefuy ta tukukan tata, rume angküyi, ko ta faltalelu am pingewelay ka. Tam ta mülekafuy ta, karülefuy ta tukukan tati, welu müte küme ayüwlay. Feymu ta müli taiñ mapudunguleafel, taiñ küme llellipuleafel, feymu tati Chaw Ngünechen ta allkütuñmangeafeyiñmu taiñ llellipun, taiñ ngillatun. Ta tati pengeluwayiñ ta tüfachi pu poroto müleyefuy, mülefuy allfida, mülefuy ta zapallo piafuy, müleyefuy, welu müte tremlay, ko ta faltalelli may. Ngelay ta newe ko ka. Chemu tamu ta ko ta mongen pillingün ta che. Ngelay ko, ngelay chem dungu ngenolchi ko, ngenolmu ta ko, ngelay ta fillke iyael. Ngelay ta ko, tremlay ta iyael, tata müli poroto. Kuyfi ta chumngechi kümelkalekefuy, felewetulay newe, welu alülekafuy ta kapi. Amigos, aquí, desde el territorio de Lleupeco, estoy mostrando más o menos cómo está el tema de la siembra. Hay bastante sequía, obviamente, también. No todas las cosas se han dado como la gente ha querido o antiguamente se daba por falta de agua. Y ustedes saben muy bien que el pueblo mapuche y el agua es algo esencial para todo, ¿no? Espiritualmente todo. Y el llamado que hace en este instante mi tía, mi ñukentu, que acaba de hablar también, dice que tenemos que hablar nuestro idioma, tenemos que hablar el mapudungun, tenemos que hacer llellipun, para que así el de arriba, el Wenu Mapu Chaw, nos escuche y nos pueda enviar agua y pueda subsistir, ¿no? Porque si no, nuestro pueblo también va a ser un poco complicado sobrevivir dentro del campo, porque la gente vive acá solamente de lo que siembra. Ya ellos subsisten a base de lo que cada persona, cada familia siembra. Antiguamente se daba mucho el tema de los porotos, porque como que llovía mucho más que ahora, y ahora es muy poco lo que llueve. Arküy pozo yem, niewelay ko, fey tachi kiñe pozo entungekey ñi pütokoal kulliñ kom, welu fentelewen, newe niewelay fey.